Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau ba hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pha YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Ma mung khamo skang? Broi ni mung de? Broi ni mung khe Maiphirung Reang. O, bosi khe? 35 bosor. Hing khe para khe mang khamo? Zion para, post office Chalagang, PS khe bo Notun Bazar, district khe bo Korbouh Gumoti Tripura. Khe bsai nang ne? Bsai nang no. Bsa le khrouh msuh ka la? Bsa khe broi keha. Bsa to hala bsa le? Bsa khe taoh wo class 7 wo pore ye tong ou, Depasora Holy Cross school wo. Tor tha ne? Tor tha. Khe skang rao wo gbalaimo le kroi le kroi ne? Skang rao wo gbalaimo kroi taoh sa de brao, ma hing nai, asuh wo nouhkhong rao wo khaukhu wo khaukchu le ya taoh, hothat somoi yo bodei khe, buju kroi khe, bsai ongnai no saya khe ye baihkhouh ye thanng ha na. Khe bo kmamo police no pho report ha de hing khamo? Bo kmamo miya wo missing diary ro chini Chelagang outpost thana wo no ri ha khe, thana ni brouh rao pho no inquiry khe phai ha tini yo, bsai ni nouh wo. Akhe bsai ni nouh wo khe phai ha khe tini ro chini Chelagang outpost ni, OC rao, Omorpur, Birgonj, aro brao ni thana wo report ri ha hing ye sa ou. Muha, are khe uro se tongnai, uro se are khe hingma le simo kroi ne? Abo ni jora wo le chung apatoto bo chini Chelagang area dei khe ye apatoto chung simo ni jora wo le para para songlai nai har pho, oro wo tong ou hing ye, bodei se ong ou hing ye keha pho proman thik khe rimai ya khong tong ou na taoh khe. Abo bini mma-mpha nouh rao pho sunghi nai ha ne? Bini mma-mpha, broi ni mma-mpha le skang chi se thoipai ja ha. Mpha pho kroi, mma pho kroi. Hing khe, emne nrao je boro se re thanng khna dou hingmo ma rao le tong de tong no, tong de tong? Abo le, chini choungmo bai le, ro se re thanng khna dou hingmo le kma hing khe, bini manoi rao, Aadhaar rao, document rao pah tuinang ye thanngmo ba, akhe bini pusa kta rao pho tuikhlai ye thanngphimo ba, bo le alka tre kla rao bai se thanng dei khe ye chini khaphang wo le choung ye ma tong ha na. Abo kla bung khaih thanngmo no hing sna, khaih thanngmo le, khaih thanng le hingmai ya khou. Khaih thanng thao khe ongmo ma sasu sire ramo rao le kroi le kroi ne? Abo sire ramo rao le taoh sa de khe brao brekhe salai ye tong ha. Bsing yo ba, abo ya abo rao no le taoh sa de sisouh ya tong ou na. Khe, emne ma hing nai thoitha thanngmo abo jakha le ong nai ya ne? Akhe, apatoto taoh ni jora wo le phone rao pho khe nai pho switch off ong ye tongmo ni baoh ye apatoto chung simo ni jora wo le. Chung le bo pho hing samai ya, bo pho hing samai ya, je pho abo no, je pho je bo photo no nuh ye sning nai. Are mo ye sisa samai khe ham nai na, contact number pho ri tong ba. O khe do. Are ong mi je brouh bo Mkhu Maiphirung no nuhnai tong mi ong ha sing khe, nrao uaingsouh ye siri mai sing khe ham nai. Je thing zaga wo chini Bru tongnai rao, akhe nung ni Mkhu ni Maiphirung nung ni jer pho bo video no nung nuhsao khe, uaingsouh ye, ang le ro se tong ou, ro se tong hingmo ma nung uaingsouh ye siri mai sing khe ham nai, are khe nini nouh brouh le uana pai ye nung no thui de thanng ha, kthang de tong, simai ya khe ong ye tong ba ye. Tini yo bo video dei khe nung no ma se ri msong ha, are ong ba ye je brouh nuhnai tong ma sing khe uaingsouh ye siri mai khe hamnai hing ye joto no palma semphi msong ha, khakchang ha.